Juon in iien ad wōj kaṃṃoolol Anij ilo ad wōj koba ippān doon ilo iiō in ekāāl ñan ad wōj Merry Christmas kab Happy New Year doon, ro ilo aelōñ ko ilikin kab ro ilo center kein. Ikōṇaan kepaak ajri ro redik ñan aō maroñ kōṃṃao ippāer ilo tōre in kōn juon bwebwenato eo ej wanlōñtak ikijjeen naan in ej ba Ṃurin eañ. Naan in ej bwebwenato eo kōn Ḷajbwināṃōṇ im kōn kajoor im maroñ eo an āt in Ḷajbwināṃōṇ. Ḷein ej joor eo ieañ ilo joor ko joor an aelōñ kein ad āinwōt meḷeḷe kake. Joor eo irōk koṃ jeḷā etan bwe etto an Alele ba, kab joor eo irōk kab joor eo irilik koṃ meḷeḷe. Ak Ḷajbwināṃōṇ ej joor eo ieañ. Im ḷein ej juon joor eo ekadik kaammijak itok in im kajoor itok in. Im ikōṇaan jerak kōnnaan ippān ajri raṇ redik ilo aer naaj pād ilo jikin ko aer ilo ṃōko iṃweer. Ke Ṃurin eañ kañ ri-eañ, ḷein ej ṃōñā armej kōm anij jab in. Jerbal eo an ej barāinwōt ṃōñā armej. Ḷein maroñ eo an ej pād ikōtaan armej kab tiṃoṇ. Im jej lukkuun kōjparok wāween ñe baj juon ajri eo enaaj rūttoḷọk im kalōk ṃweo iṃōn, en meḷeḷe ke ñe ejab pojak ṃweo iṃōn, Ḷajbwināṃōṇ enaaj kañe. Innām wāween an naaj rūttoḷọk im kōpooj ṃweo iṃōn, ej kōpooje ṃokta. Ej kōtake, kōtake bwe eḷaññe eṃōj en jab kijer in deḷọñ lowaan in kiki. Ak ej aikuj diwōj jāne innām kōttar an māltuiki ṃokta. Eḷaññe ṃweo ej jitniñaḷọk, ej aikuj māltuik ṃokta, māltuik ituiōñ bwe Ḷajbwināṃōṇ en jab lo im kọkkure. Ak eḷaññe ṃweo ej jittakḷọk, ekwe ej aikuj rōñōle, aolepen rōñōl ko ituiōñ bwe en ittino mejān jān Ḷajbwināṃōṇ bwe Ḷajbwināṃōṇ en jab kọkkure. Im Ṃurin eañ kañ ri-eañ, ejab Ḷajbwināṃōṇ wōt enaaj kọkkure ri-eañ ro ak barāinwōt armej ro rej ilọk jān peḷaakin aelōñ ko irōk. Im ioon mejatoto jab eo ieañ kōn kajoor im maroñ eo an renaaj bar ḷaan wōt wōt ippān. Innām lañ jab eo ieañ, lañ jab eo epen. Im lañ jab eo ekanooj pen an rup. Im lọjet jab eo ieañ barāinwōt. Ej ad ñiiñ wāween lọjet jab eo ieañ im epen, kōnke ṇo ko rej itok jān Joiiaenkan. Ejjab āinwōt lañ jab eo irōk, ajri raṇ, bwe lañ jab eo irōk ej lañ eo epidodo im eṃṃan uwaṇake. Ejjeḷọk ad uwōta kake. Kōnke lañ jab eo irōk, lañ eo ej ukpā, kab lañ eo ej ukoktak ilo iien an jerbal. Ejjab juon lañ eo epen ak ej lañ eo epidodo. Eṃōkaj an ukpā ijuon im eṃōkaj an rup aolepen wāween ekkar ko ad ie ñe jej baj jejerakrōk. Ejjab kanooj eṃṃan wāween ad karōk ad etal ilo meto jab eo kōnke ekkeini ukpā ijuon im ekkeini ukoktak. Ejjab āinwōt meto jab eo ieañ bwe meto eo ekauwōtata e. Im kwōj lewōjtak ieañ kwōjab ituwaḷọk mejaṃ. Kwōj aikuj bwinim mijin mour eo, ilo mour eo aṃ im kōjparok mour eo aṃ make, ilo wāween aṃ ekkal ak wāween aṃ jekjek. Bwe aolepen men kein, kapeel kein raar itok jān eañ. Ñe baj wa, men eo ar ijjino jarjar ilo Aelōñḷapḷap im wanniñaḷọk ñan aelōñ in Pikinni. Im ijo Ḷakijeje ej barāinwōt pād ieṇe. Im eḷaññe ḷaddik in, ḷaddik raṇ, eḷaññe kwōj jekjek wa, kwōn jab aikuji jar wānōk ṃantin jekjek wa ko aṃ, kwōj aikuj in kōpooj wāween aṃ elewōjtak iturin wa eo aṃ. Eḷaññe kwōj jekjek wa, kwōn jab kōṃṃan eṃ. Emọ, elukkuun mọ aṃ kōṃṃan eṃ im tabōḷe wa eṇ ṇa ippān ṃweeṇ kwōj kalōk bwe Ḷakijeje enaaj ṃan eok. Eḷaññe kwōj jekjek wa im kōṃṃane ṃweeṇ iṃōṃ, ekwe kwōnaaj di metak. Aolep iien kwōnaaj di metak kōnke Ḷakijeje enaaj ruje diiṃ. Ḷakijeje enaaj ḷak ruje diiṃ, ejjeḷọk aṃ maroñ. Kōn men in kwōn jab ḷōkaj im kōṃṃane wa eo ṇa ippān ṃweo im tabōḷe ippān doon. Enana. Eḷaññe kwōj jekjek wa, kwōj aikuj rarō mar. Kōnke ekkar bwe kwōj jibwe mar eṇ, kōnke kwōj tipe ilo mar. Wa eṇ waaṃ kab jek mar eṇ iṃweeṇ iṃōṃ. Eṃṃan jekjek wa im kōṃṃan mar, rarō, ejjab mọ. A eḷaññe kwōj jekjek, innām kōṃṃane ṃweo iṃōṃ, ekwe, ḷak kielel, elukkuun pojak ñan an kọkkure diiṃ, ruje diiṃ. Innām aolep iien kwōj jutak, kwōban jab eṇ ṇoeṇoe. Bwe kōn ke eṃōj ruje diiṃ kadede ilo aṃ jerwaane ṃantin mour kein im ṃantin pād im jekjek kein kab kōṃṃan eṃ kein. Kwōj aikuj in kōpoopo ilo boojaṃ bwe kwōn jab meḷọkḷọk jabōn kōnnaan kein rej wōj ikijjien bwebwenato kein, ekkar ñan ṃantin jekjek ko ad kab ṃantin ekkal ko ad. Kwōn lukkuun kōjparok wāween ṃanit kein bwe reban jako bwe ejja maroñ ko ad wōt kein im ejja ṃanit ko ad wōt kein. Reban jako im ikūrḷọk kōn ke ej bwebwenato im waḷọk ilo jabōn kōnnaan ke men ko kwōnaaj jerwaan kaki kein. Kwōnaaj ik kielel ñe kwōj double wa im eṃ. A kwōnaaj tipe ilo mar im jerwaan eḷaññe kwōj bar kōṃṃani men ko rejekkar ñan aṃ kōṃṃan, kōṃṃani men ko rej jerbal ñan eṃ. Innām kōjparok ajri raṇ bwe Ḷajibwināṃōn en jab iuun eok ilo aṃ naaj rūttoḷọk, kajoor im jurōk aelōñ kein ad bwe kwōn jab ioon men in jorrāān ikijjien men in jorrāān kein rej waḷọk ikijjien kajoor im maroñ in ej itok jān lañ jab ṇe iōñ. Bwe lañ jab ṇe iōñ ekauwōtata. Ekauwōtata jabdewōt men ilowaan kōn ke ḷeṇe ekajoor im maroñ jān ḷōṃarein jilu, irilik, irōk, irear. Ekwe ḷein ekanooj maroñ kōṃṃan jabdewōt maroñ ko jān er bwe kōn ke ej juran eañ im ebban in rup eañ. Maroñ kein reḷap im rekajoor. Ejja ilo wāween eṃṃakūtkūt in iju wōt, ebar kajoor eañ. Barāinwōt ilo ṇo im lọjet im jabdewōt kōto, ebar kajoor eañ. Kōn ke kōto ko rej itok jān eañ, kōto ko rekajoor. A unin an naaj ṃōjṇọ, ajri raṇ, kōn ke eṃōj an bwilọk pā eo iōñ. Ke ilo an bwilọk pā eo iōñ, ilo an kar ḷadik ro kade bao eo, eḷak wōtlọk bao eo, ebwilọk pā eo iōñ. Innām unin dein an naaj kajoor kōto eo an rak. Kōn ke pā eo ear bwilọk im kōto eo an rak enaaj barāinwōt kajoor. Innām wāween dein. Juon wōt men enaaj kajoor irōk, kōto ṇe jān rak. Bwe eḷaññe koṃij lale lañ ko, bwe eḷaññe kōto eo ej buñ iōñ, ekwe enaaj bar jako. Enaaj rọọltok iōñ im ḷak ḷorak ilo kālōklōk eṇ, ekun im jako. A eḷaññe kōto eo ej buñ irōk, ejāmin ḷorak ilo kālōklōk e bwe ej itok ṃanṃan ṇa irōk, pā eo ear jab bwilọk. Im enaaj wōr jorrāān jān kōto eo jān rak. Im wāween dein, ukoktak kein. A eḷaññe maroñ ṇe, eban kaṃōjṇọ maroñ eo juran ñe ekajoor kōto eo irōk. Bwe kōn juon wōt, kōn jidik wōt iien, kōn iien an itok kōto wōt. A eḷaññe aolepen maroñ ko rekajoor, ekwe erkaṇe kwōj abjāiki tok jān eañ. Āinwōt aer ba, ebban in rup eañ. Ekwe, kajoor eo ṇe iōñ. Ekwe, ij kaṃṃoolol koṃeañ ajri raṇ ilo tōre in kōn ke jerkan kōnnaan in adeañ, ebwe an naaj kwaḷọk jet kajoor im maroñ ikijjien ami naaj rūttoḷọk ilo kōjerbal jerbal ko ami ilo ekkal eṃ, kōjerbal jerbal ko ami ilo jekjek wa. Im lale wāween maroñ kein im jab jerwaani. Bwe maroñ ṇe jān eañ, ekajoor jān maroñ ko jilu, ilo kona ko jilu. Im kōjparok amieañ jekjek im kōjparok wāween ṃanit ko iōñ, bwe kajoor im maroñ ko kaṇe. Kōn ke ḷeṇe iōñ ej pād ikōtaan armej kab tiṃoṇ. Ekwe, āindein ilo iien in im juon in iien ñan adeañ naaj ioon doon im kaṃṃoolol doon im Merry Christmas im Happy New Year doon ilo tōre in, jeañ wanlōñtak ilo program in ej itok jān Alele. Ekwe, koṃeañ kanooj eṃṃool ajri raṇ, ṃae iien in tok ilaḷ, jenaaj bar ioon doon ñe ankilaan Anij.